Ну вот сейчас вот в таких условиях мы живем. Ну, поскольку дом сгорел. Ловзисьӧ сьӧкыта Елена казьтылӧммез бӧрсянь, эд сотчӧм колис сійӧ нылыскӧт оланінтӧг. Месяц ни кыдз нія олӧны лесной техникумлӧн общежитиеись комнатаын. Закупила мебель, помогли очень люди. Все помогли, не остались, по-моему, никто, знакомые, родственники безучастными. Даже незнакомые люди помогали. А там всё сгорело, да? Там не то чтобы сгорело, оно все залито водой просто полностью было. Штукатурка осыпалась. Вот, все в гари, в копоти было. Все очень страшно. Площадь неыджыт, но учӧт семьялӧ тырмӧ. Уют татӧн керисӧ асьныс, ӧні видзчисьӧны администрациясянь отсӧт. Хотелось бы, конечно, жилье получше. Ну, общежитие есть общежитие. Эшӧ дзескытжыка общежитиеын олӧ погорелеццез коласісь мӧдік семья. Актовӧй зал дас ӧтік морт понда эта кад кежӧ лоис ӧтласа ыджыт керкуӧн. Воштісьны Филипповвезлӧ некытчӧ, колӧ кыдзкӧ овны ӧтлаын, да и казьтылӧммесӧ пожар колис медумӧллезӧ. Впоследствии я лежу уже второй месяц. Ходить не могу, обе ноги сломанные. Вот. Еще сказали, что гипс снимут только через 2-3 месяца, потому что пятка раздроблена и полностью стопа раздроблена. Мӧднёж бы Елена Васильевна эз и кольччы ловйӧн, ежели не ӧшынӧт чеччӧвтӧм. В том-то и дело, выхода не было. Мы-то заметили пожар, когда через шторку уже это вот мигалка была, это пожарная. Шторы открыли, у нас уже горит вверху этот, крыша горит. Мы побежали в коридор, а там вовсю уже дым и огонь. С коридора прямо такой горячий огонь. Быдӧнныс ловьяӧсь, и эта бур. Медучӧт челядь быдӧс аркмӧмсис гажтӧмсӧ эшӧ оз вежӧртӧ. Бергалӧны ордчӧн ыджыттэс коласын, но комфорт кольччӧ кӧсйыны дзир бурсӧ. Конечно, тяжело. Не помыться, где-то общая, там в конце коридора туалет общий, это вода общая, где-то вот там в конце коридора. Вот так и ходим. Но обещали, что дом построят в 12-м районе и будут давать там квартиры. Но на это надеемся. Олӧны ӧні общежитиеын ӧкмыс семья. Шогмӧм пожар быдӧннысӧ колис оланінтӧг. Керкуись 18 квартира вӧлісӧ частнӧй собственность увтын, куима лыддиссисӧ муниципальнӧйӧн. Ӧні администрацияын керӧны быдӧс, мед отир олісӧ бур условиеэзын. Бӧрйиссьӧ юасьӧм одзланься оланін условиеэз бурсьӧтӧм сьӧрті. Девять семей заселены в общежитии, одна семья, нуждающаяся, поселилась на квартире, остальные семьи проживают у родственников. Внесены изменения в программу переселения из аварийного жилья. Дом внесен в программу 14-го года. В настоящее время готовится документация для приобретения жилья для данной категории граждан. А кытчӧдз юасьӧм бӧрйӧны, пострадавшӧйез надейтчӧны, что чожа ны понда керку строитасӧ. Ирина Батуева, Юрий Сыскеров, «Вести», Кудымкар.